En dó son os trastes? Iste maitín, cuan Chuan, o guisandero d'o restaurant En Casa Nuestra, ye plegau en a suya cocina, ha parau cuenta de que bi heba bella cosa cambiata. Con tot y con ixo, s'ha meso a fer a chenta ta os minchadors que heban de ir-ie a meidía. En primeras, ha meso en o fuego una caserola de lentellas con trunfas, pero cuan ha quiesto rechirar-las, no ha trobau o cullar por garra puesto. A la fin, l'ha pertocau de rechirar-las con a rasera. Dimpués, s'ha meso a fer o segundo plato, un revuelto de fongos. Ha meso a sartaina con o fuego bien baixet ta tallar os fongos en a tabla mientras l'olio se meteba calient. Pero dimpués de mirar por toda a cocina e dixar tot a l'archa, cosa, que a tabla de tallar no i yera. Asinas que ha habiu de tallar os fongos dencima d'un plato. Ta rematar, s'ha meso con o postre. Güei tocaba una torta con pinta por dencima. Asinas que ye iu t'o reposte a pillar una luenga pastelera ta zabollar bien a torta por dencima con a pinta. Ha rechirau por toz os calaixos e repalmás, e cosa, que tampoco no bi heba luenga. Manimenos, como ye bien pispotero, ha feito servir un cuitiello ta fer a faina. A la fin, ha puesto guisar tot o menú. Manimenos, le pertocará de mercar un cullar, una tabla de tallar e, antiparti, una luenga nueva. Quí habrá furtau os trastes? Se pregunta Chuan, o guisandero. Ves-te-ne a saber, talment un gorrorroi u bel menuto.